Ada. Nyanda, Pak, boleh. Dosa, no. Ini nda rekam, toh? Depe kamera movement biasanya ada Ada apa lagi? Apa, apa? Lagi ini. Kok dia beda directing bahaya gitu. Iya, ya? Iya. Kong terbatas, ada, coy. Iya sih. Dua digit, tiga digit, tiga digit pasti. Oh. Tiga digit, saya, Bapak. Baru ingat loh. Iya loh. Mar ada ini dia gila sih. Apa? Untuk mewadahi Mana yang tahu dia ini 100 kali juara lomba. Mungkin 100 lebih kan? Kalau juara satu 100 kali. Juara satu 100 kali. Juara dua dan tiga mungkin ada 135 kali deh. Sampai bahkan sudah ba-band sekarang. Oh, Pak. Apa gear pertama? BB. BlackBerry Gemini. Ah, kamera pertama nih. Ini yang membantai banyak sekali Alpha 7S, Phantom. Makanya teman-teman Manado kalau kayak, aduh, atau belum dapat klien, mau kumpul portofolio sambil dapat brand besar. Boleh, ada dua cara sih, gue, ta pe tips. Yang pertama beking Coba tips untuk dorang yang mau suka buka endorse, bagusnya torang buka harga itu di angka berapa kalau torang yang amatir? Ya, untung dona tanya di Jadi, eh, sorry. Mana, mana? Sampai jumpa di klub favoritnya Amos. Posa, podcast orang susah. Oke, selamat datang di Posa ya, podcast orang susah. Susah berpikir, susah wawasan, susah pengetahuan, bahwa ini podcast ini siapa tahu ini ada pengetahuan. Di sini sudah ada bintang tamu kita ya, legend di dalam dunia video, Bapak Udd Sondakh. Sedap. Ya, nyanda mau edit karena memang sadiki orang di sini. Oh, oke. Depe tepuk tangan. Oke, ini Udd Sondakh soning kita. Ini legend dalam dunia lomba-lomba video, men. Ngana pertama kali maso dalam dunia konten kreator kapan? Ta iko video tuh. Eh, sorry, tadi ta mo korek, bukan bintang tamu, cuma tamu saja. Kalau bintang kan Oh, nya. Kayak, oh, iya, besar deh. Terlalu besar. Iya tuh, tamu. Bulan tamu dong, supaya lebih besar dari bintang. Matahari tamu. Oh, enggak. Tamu saja, tamu saja. Eh, sorry, video ya. Video pertama kali kapan, men? 2000 Tuh, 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 rupa di kapal kan? Bunyi apa bunyi? Oh iya, ini sini ada nah. Iya, kan tadi bilang belum lunas, jadi belum sempurna depe fitur-fitur dong kasih. Kayaknya ta pe kuncian pinggang lebih mana? Sorry. Sampai di mana tadi, Pak? Lomba-lomba video kapan pertama kali? 2016 sih. Pertama kali 2016 berarti masih baru. Kita lupa 14 atau 16. Mar yang depe gila, pertama kali ta iko langsung menang. Itu Nivea. Heeh. Nivea, lomba Nivea. Lomba Nivea. Hadiah? 15 detik. Waktu itu iPhone 6 baru keluar, ta jual dapat 11 juta. Wih. Karena kita gila doi itu. Jadi kalau dapat barang bukan ta jual, jual. Kita lagi gila. Oh, sama. Doi menyembuhkan hati. Iya, semua sembuh kalau ada doi, gitu. Iya, orang mati itu Nivea. Bangkit. Nivea? Iya. 15 detik cuma depe video. Soalnya bikin apa ya? Videonya di Manado. Waktu itu kita so di Jakarta, soalnya so merantau, jadi badut Dufan. Oh, ini so dibahas di podcast teman-teman sebelah, bagitu kan. Ya apa-apa, teman-teman sebelah kan karena nyanda ada yang bauni, jadi bahas batu orang aja sebelah. Dia udah keluar, udah baundang kemarin tuh. Oh, yang mana? Kasetel. Oh, kaset ya. Ada yang bauni lah. Eh, sorry, Nivea. Nivea. Ta iko 15 detik cuma biking video. Itu gampang sekali, nda ada video visual effect. Vine. Waktu itu zaman Vine, tapi dong pe lomba bukan di Vine, masih di Instagram. Nggak ada. Portrait atau landscape? Dulu masih kotak kan Instagram. Oh, 1 banding 1. Nah, 1 banding 1. Nda ada edit visual effect apa-apa. Cuma langsung sikat. Ngana belajar di mana ba-edit? Dulu kita ada, jadi dia b-boy juga lama. Dia pe nama AY, mungkin ada AY yang tahu kalau b-boy, breakdance Manado. Dia se ajar ba-edit awal-awal. Di aplikasi? Langsung Adobe Premiere. Oh, langsung Adobe Premiere. Ya. Ya. Ini bocor suara, nah. Dorang besar sih bocor. Oh, cuma, oke. Kita baru mau tegur sebenarnya. Oh, oke, oke. Mar, so bagus, bagus. Mar bilang ini, baby, baby. Premiere. Iya, itu. Nah, editing yang nda ada, belum tahu After Effects. Belajar di mana depe storytelling, penempatan voice note, apa segala macam? Sebenarnya for teman-teman Manado yang mau mulai, boleh dari depe kisah pengalaman hidup sendiri atau dengar orang atau banyak bauni YouTube? Movie, YouTube atau film-film bioskop atau film. Di film-film kan mungkin kalau dorang bauni bioskop, torang boleh copycat tuh dorang pe ada yang Awalnya untuk belajar harus, malah menurut kita harus copycat. Tapi bukan untuk tong upload, kong bilang ini torang pe kejagoan. Misalkan, karena dari situ, karena kan tong nda sekolah film nih, Pak. Yes, memang mahal toh. Iyo, sama mungkin Bapak dulu iko Casey Neistat pe. Saya tahu Bapak kan terinspirasi juga toh, depe cara ini. Habis itu tong tahu, oh begini kote kang, dari situ tong belajar sih. Oh, jadi kalau torang coba kong so sama deng dorang yang biking, berarti torang so jago dalam hal biking video sama seperti dorang toh. Tong tahu depe, iya depe. Iya, tong tahu depe cara bagaimana. Mo mengerti dari situ. Nah, ngoni tahu dia ini 100 kali juara lomba, mungkin 100 lebih kan? Kalau juara satu 100 kali. Juara satu 100 kali. Juara dua dan tiga mungkin ada 135 kali deh. Sampe bahkan sudah dapa ban sekarang? Oh Pak, ini cerita agak aneh sih. Mar wajar. Karena begini kan, ta iko-iko lomba, menang terus. Menang terus. Nah, sampe ada akun fake, akun real, dia bilang begini, "Eh, nggak tahu diri, jangan ikut." Iyo, dong, jadi dong serang. Oke, cancel culture. Iyo, padahal belum pengumuman. Ya. Kong dong bilang begitu sih. Mar kita bukan karena ada dengar pa dong. Kadang-kadang begini, orang bilang, "Oh, jangan dengarkan hatersmu." Nda, jadilah manusia yang objektif dan bisa evaluasi. Ta dengar, betul juga sih Kak, tuh. Betul juga, kayak ain't no competition anymore. So sir, when I talk like this, can you talk like me? Aduh, kasihan kita orang Siau. Oh, sorry, sorry. Kasihan orang Siau. Bilingual gitu. Iya, kasiang. Bahasa Indonesia juga, jangan terlalu barat, kasiang. Jadi, men, ngana iko lomba, paling besar dia berapa? 100 juta. 100 juta, lomba sampe making? Rokok, kalau bukan Dunhill, ta lupa kwa. Jadi ini rokok ini, dorang kan nda bisa bilang kayak LA Lights punya LA apa community begitu. Jadi dong nda blak-blakan bilang brand. Kemarin kayak nggak salah Dunhill. Iya, kalau rokok kan sensitif tuh kalau ngomong. Ya. Decode jadi depe brand, Decode, depe nama event, Decode. Cuma kayaknya Dunhill sih itu keseingat kita. Gear pertama apa, men? Tunggu. Kamera pertama. Untuk iko lomba atau kamera pertama dalam hidup? Kamera pertama dalam hidup pertama jo. Nah. Handphone termasuk tidak, BlackBerry Gemini? Termasuk sih ada. Oh, so termasuk. Ya udah. Berarti itu, tapi gear pertama pakai Gemini. Betul, karena ta upload video YouTube, menyanyi Like a G6. Like a G6, Like a G6. Pakai tahun lalu tuh itu Like a G6. Kayaknya so 12 atau 11 sih kalau tak salah, masih ada tu video Pak, tapi bau sekali. Dapat tahu memang tu umur so tua sekali karena G6 toh. Ya. Bapak tahu ya itu lagu ya? Tahu lah, kita zaman SMA itu. Oh, so SMA? Iya, kita so SMA. Sementara kuliah tapi iya, beda tipis. Iya, tapi kakak jauh, Pak. Ya, tuh. Jadi, apa gear pertama? BB. BlackBerry Gemini. Ah, kamera pertama nih. Kamera pertama, oh, Canon 1100D. Oh, yang depe fokus tengah mati sekali mau cari itu. Sangat. Mesti pakai mata batin sih. Susah. Bagus, tapi, bagus video kalau kamera bagitu kan bagusnya cuma dudu bacerita. Betul. Ya. Sementara bapak video banyak depe movement. Betul, ini. Makanya melatih no dulu ta pernah garap zaman dulu. Ada so zaman Sweet Seventeen. Nah. Kontak Ioin dia bilang, "Oh, ta mau bikin video boleh," yang iyo, dia pikir 1100D no. Jadi ta bagi depe manual fokus itu, ja lari-lari dulu. Tapi dari situ tong berlatih sih. Jadi manual fokus bikin kasih smooth dong. Betul, ibarat kata nga jago di panah wayer, eh, salah contoh. Jago di senjata senjata. Bukan juga. Mar ada ini dia gila sih. Apa? Untuk mewadahi, mar ini bisa gila juga. Mewadahi ini panah wayer, panah wayer yang salah arah. Bagaimana kalau tong bikin memang tradisi senjata apa ya, jadi kayak tong pe culture Manado, tapi bukan buat bunuh-bunuh orang, baku-baku salah. Nah. Mungkin ada kompetisinya. Oh, jadi panah wayer bagus. Lomba, lomba panah wayer. Iya, kita nda pernah dengar daerah lain ada panah wayer, cuma di sini tuh. Di sini kan rakitan, kalau kita jaga lihat. Justru jujurnya kita belum pernah lihat tuh. Dorang kan pake besi 8 kong, ih, kiapa kita tahu ya? Oh iya ya. Pelaku ini. Dorang pake besi 8, besi ukuran 8, 8 inch, 8 mili, toh. Dorang potong, baru dorang bikin rupa depe di ujung rupa kail pancingan supaya kalau tajam begitu ya. Tajam, dia tatusuk, so boleh cabu. Oh, oke, oke. Betul, oh, memang mau ser. Tuh, soalnya kameramen juga preman. Oh. Iya. Begitu, iyo. Memang mau ser untuk melukai orang ya. Jadi bapak pe usulan, dorang pe bakat yang ser-ser orang itu lebe tong bikin lomba. Dalam artian bagus nih ya. Dalam artian bagus, bagus. Lomba jadi ada depe apa? Iyo, target. Target. Oh, ih, betul juga sih. Dan supaya kayak, oh, Manado apa-apa aja, tinutuan, panah wayer. Apa itu panah wayer? Oh, ini senjata tradisional. Kita tahu sebenarnya maksudnya cuma menambah tong pe historical culture aja sih. Kalau bikin lomba begitu, kong ada peserta yang nggak setuju, baku bunuh ini. Iya juga ya. Semua ada senjata. Semua ada senjata, Pak. Makanya tadi, ini kayak ide Nadiem yang ditolak di taksi loh. Nadiem Gojek. Nah, apa Nadiem pe ide? Nah, maksudnya, sama kayak tong lomba pistol juga kan, kalau darah-darah panas, bae tong mau rubah depe branding. Iya, betul. Daripada pistol mau dipake for apa, orang segala macam, lebih kan ada depe lomba tuh, lomba tembak apa, target. Benar, tapi kalau pistol kan so nda, kalau ini Manado banget. Tu panah wayer tuh Manado banget. Doger anjing juga. Sorry, maaf. Masih ada memang sih. Itu yang bad, bad tapi. Iya, iya, itu yang bad. So ja bawa piso lo, peda lo. Tadi lia di Doger anjing. Kota Manado atau apa? Iyo, jadi, tapi bukan, belum di Manado. Nggak usah ngana lia, apa TV lorong, ada orang mencuri anjing. Memang bawa pisau begitu? Bawa piso. Wih, gila sih, ekstrim sih. Bawa peda. Ekstrim sih, dulu nda. Ekstrim sekali. Hei! Hei, ya. Bapak polisi, tolong ya. Iya loh. Hei, sadis loh. Bikin tako, eh. Sekarang berita penikaman tiap hari. Oh, masih ya? Ada. Gara-gara miras? Iya, betul tuh, Bos. Konfirmasi dulu. Saya tampil dulu di sini. Kayak five, four, three, two, one kan boleh. Yang mana so, coba? Yang, ya, kayaknya torang pe inventaris. Oh, belum ya? Masih kekurangan dana. Jadi torang pe podcast cuma sekedar ini dulu, kasihan, Bapak. Oke, oke. Eh, kembali ulang ke tadi. Apa, kasus penikaman? Eh, sorry. Bukan, video. Video. Apa itu tadi? Dia masih ingat. Kamera pertama 1100D. Oh, iya, 1100D. Kedua apa? Pernah nda jual kamera? Berarti kalau beli kamera baru tuh 1100D. Oh, kita G7X kedua. Ini yang kamera G7X Mark II. Bah, betul, Mark II, Mark II. Ini yang membantai banyak sekali Alpha 7S, Phantom. Yang G7X Mark II itu? Betul, dia paling banyak. Selama ngana iko lomba, depe musuh kelas-kelas berat semua, depe gear. Sangat, Pak. Ta bilang, "Wah, gila sih ini." Depe kamera ya 50 juta, Alpha 7S Mark II waktu itu, zamannya 2016. Gimbal-gimbal, apa segala macam. Iya, gimbal-gimbal. Drone, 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 drone. Ah, Phantom 4 waktu itu. Ta kaget juga ta lia, wah, gila sih. 20-an, 30-an juta itu, Cok. Iya, depe modal aja 60, 70 lah. Kong selama ini ngana baku perang deng dorang di lomba cuma pake G7X Mark II? Iya, G7X Mark II. Ah, waktu itu ada ta pe mantan juga kase 77D. 77D. Iya, di ulang tahun. Sampe sekarang masih ada itu semua alat-alat itu? Masih ada. Sebenarnya ta berjanji kayak ta pe handphone, rupa ta pe handphone, kamera, kalau belum 5 tahun atau belum rusak atau belum bale modal, nda akan ta jual. Oke. Sekarang kan so tabale, Pak. Sebenarnya, makanya ta ja doakan, Pak, ini. Do, rusak jua, rusak jua, enak tuh. Maksudnya, mar nda rusak. Eh, bukan berarti, bukan karena ta kerja sama dengan Canon, ta bilang nda rusak-rusak. Sebenarnya, Pak, Bapak ja tutup kamera pe lensa? Tidak pernah dari pertama. Sama kita deh, makanya. Nggak pernah bikin apa tuh? Mau jamur, mau apa? Tenang. Nyanda pernah bajamur sana, tapi lensa. Sama kita deh. Nya pernah tuh? Betul, dari pertama dia pakai. Jadi Canon nggak usah produksi tu lensa, kan nggak ada guna. Mar kiapa yang lain bajamur, eh, nggak, ta nda bahas itu. Mar iyo, itu sih. Entah, tong dua kalau sama, tong pe kamera kalo ja taru cuma di tampa sambarang. Iya, ta pe tas. Nah, ada. Nya ada tu tampa tuh, rupa tu, apa tuh, tempat penyimpanan kamera dan yang vakum udara dan yang. Oh, overkill. Iya, iya, iya. Memang. Nya pernah pake lagi itu torang. Betul, betul. Cuma langsung ja taru. Tong lagi tak beruntung sebelum ada jamur, belum ada kasus sih. Tapi kamera rusak tu hari cuma gara-gara Monteng. Oh, mountnya rusak? Iya, mountnya, mount, mount, mount. Sorry, sorry. Rusak, patah. Kan patah tu hari di rumah makang. Terus sementara makang toh, shot, shot, shot. So kelar shot. Magic ya, rusak. Kita bilang, "Saya mati tu kamera, torang makan jo dulu." Sementara makan, tu kamera ciri palang-palang dari tripod begini. Patah depe lensa. Ini lensa yang ini sekarang, lem Korea yang menyelamatkan. Oh, ini 10-18. Iya, nanti abis itu lia depe belakang lensa itu, depe mount so patah, kurang pake lem Korea. Mounting, oke. Iya, depe mount. Iya, mar kiapa dia jatuh ya? So ada gaib. Mungkin, kurang tahu waktu itu, mungkin so depe tripod yang longgar waktu itu. Oh, agak-agak lupa ya. Mungkin ya. Dia manimbang. Dia nya manimbang, dia nya gepe lah. Itu kan ada gepe tuh di tripod itu. Oke, oke. Dia nya gepe span, kong tu tripod pelan-pelan jatuh. Oh, iya, iya, tahu, tahu, depe. Sampe patah, Bapak. Dua dari salah satu itu. Satu. Tuh, dua. Abis itu, torang shot makang, toh. So shot tuh, so fokus. Sini, ya, makang. Rasanya enak, sedap, apa segala macam. Kelapa 17 berarti? Iya, eh, bukan. Dego-dego Bambu Kuning. Oh, oke. Pe klar samua so kanyang, piring so licing, so dodok. Monteng, sebentar edit ya. Dia ada kore-kore apa stu, kong dia. Tahapus footage. Tahapus. Holy fuck. Terus? Dia nya bilang tahapus. Dia bilang, "Ya." Kiapa, Monteng? Langsung berkaca mata. Manangis dia. Ai. Bilang, "Kiapa, pendo? Kiapa, anjing?" Dia bilang, "Tahapus. Tahapus. Tahapus." Oh, dia rekam. "Tahapus, ya?" Iya. Aduh, aku bilang, "Kenapa hapus, anjing?" Oh, dia hapus. Tahapus. Tapi tenang, sebenarnya boleh tarik ulang. Maksudnya ndak ada. Nyanda, Pak, boleh. Dosa, no. Ini ndak rekam, toh? Samua. Oh, fuck. Banyak sih. Semua. Lama sih kalau Jadi, gitu. Coba dia adegan format ya? B-rollnya di makanang, torang pe adegan. Siapa samua? Siapa samua? Nintau kita. Format, ada. Iya. Ada tombol format. Tapi puru, tapi puru so kanyang. Tadi kita itu, tapi bini so kanyang samua kan makanang, nya torang munta ulang, kong torang rekam. Iya sih, jadi memang terpaksa besoknya. Besoknya datang ulang, kita bayar tu makanan, so bukan de pe jatah endorse loh. Iya. Iya sih. Kita bayar. Tanggung jawab, iya. Tanggung jawab tu. Aduh, biaya produk waktu. Iya, buang samua. Tapi susah lo mau klik format tu kayak ada empat langkah, nda mungkin. Iya, ampa langkah itu dia nyanda pikir, Bapak. Bayangkan. Kok bisa, itu aja pertanyaan sih. Iya. Kalau misalnya kalau cuma tahapus dua, Asal, tiga, iya, dua, tiga footage masih boleh bale menurut kita. Atau nyanda, boleh akali dong, tambah-tambah apa ke di situ. Ini semua masalahnya, tidak bisa dikembalikan lagi. Memang fokusnya lagi Ya, mungkin, tau sih, ya, tau sih. Mungkin, mungkin. Eh, kembali lagi, Pak. Oh, sebentar. So boleh berapa lomba da iko? Sejujurnya ta nda hitung, cuma kalo mau hitung kita lebih banyak kalah katu. Kita lebih banyak pernah kalah dengan Yes, orang yang banyak menang banyak kalah juga dong. Betul. Dan ada yang wajar, ada yang nda wajar. Kalo yang wajar kita nda akan protes atau kasih masukan saran. Karena ta bilang, oh, ini memang bagus sih. Yang paling nda wajar itu ada lomba Gong Xi Fa Cai di Glodok. Glodok? Yang menang tu KineMaster goyang-goyang. Ada watermark? Iya, ada watermark, sumpah. Astaga, de pe juri orang mana itu? Kita nintau, mungkin, ini mungkin ya, bukan kita nimau bapikir KKN. Mungkin dorang karena terlalu banyak peserta. Nda ada waktu bajuri, dong cuma, oh, ini jo menang. Mungkin saja. Spekol hanya ada penilaian kayaknya teknis atau apa segala macam. Ada. Banyak yang protes sih waktu itu. Tapi rata-rata lomba dua digit. Ada yang cuma, sorry, maaf, cuma? Bukan cuma. Apa? Dalam artian ada yang sebesar 5 juta. 5 juta. Ada juga ya 3 juta sih paling kita mau ikut aja pertimbangan kan 3 juta. Tapi malahan menurut kita kalo orang iko lomba yang paling berkesan itu yang dia jaga juara-juara lomba pertama-pertama kali. Pertama kali langsung begitu sih, Pak, iPhone 6S. De pe hadiah langsung itu? Iyo, ta jual 11 juta kwa waktu itu. Kebanyakan kalo ja biking lomba tiap taun itu apa? Pegadaian kah, Pertamina atau Oh, brand-brand besar. Makanya teman-teman Manado kalo kayak, aduh, ta belum dapat klien, mau kumpul portofolio sambil dapat brand besar. Boleh, ada dua cara sih, kalo ta pe tips. Yang pertama biking, bukang fake, kwa tadi mau bilang fake ini, mock up. Sebenarnya kita nda dibayar Aqua, tapi kita biking iklan Aqua. Mock up namanya. Kase tunjung skill dang, contoh de pe kata kasar. Betul, itu nda ada ide, sikat jo. Biking iklan Aqua seolah-olah itu, tapi kase tau memang nda disponsori. Yang kedua, iko lomba aja, biking sebagus mungkin supaya itu for portfolio. Torang pe Banua Store baru-baru ada biking lomba sinematik. Ta ada lia sih. Ah. So pilih tiga pemenang kan? Empat, empat, ya? Empat besar pasti. Iya, iya, empat besar torang baru posting, baru tinggal di tanggal berapa, Mas, torang de pe pemenang? Tanggal 20 baru torang so pick. Ini so 21. Iya. Dadong bagus kok. Masuk nda dia? Masuk dong empat Oh, iya. besar. Masuk empat besar. Bagus juga dia. Dia juga suka iko lomba dan De pe video nda semua ni? Dadong pe video yang baru-baru. Yang dia ada menang, tapi ini kalo yang di Banua belum. Boleh tampilkan? Bapak, kita mesti pinjam di televisi. So bilang, mohon maaf, lupa ya. Ini, operator. Ini laptop yang da putar ini kan laptop 3 juta. Jadi kalo ngana Oh, dari sini. Iya dong. Boleh dong. Nda ya? Boleh, sebenarnya boleh, cuma lama, Bapak. Oke, oke. Lama. Siap, siap, Cuma, mar boleh sih, torang lia jo Bapak pe video-video awal. Mar, tapi takutnya kalo torang scroll ke bawah terus, kaki ada yang Ini nda ada, kita nda ada aneh-aneh, ta pe video cuma sadiki. Torang buka jo, torang buka jo e. Oh, bukan lomba tapi itu, Pak. Cuma video-video kalo YouTube kita yang nda war-war dan cuma rekam tu manyanyi. Iya, kalo Bapak pe YouTube kita lia cuman apa yang terekam kamera dikumpul jadi satu semua. Iyo. Kadang de pe beda hari ke satu dan dua so nintau itu. Iya, so nya baku maso karena cuman apa kan tu de pe kumpulan semua video-video yang absurd kong Yang ta momen-momen. Sama yang ta pe tamang Gun, nah dia hobi le bagitu. Gun, Gunrong. Oh, Gunrong. Iya, Gunrong sana di belakang. Dia hobi ja rekam-rekam Gunrong. Banyak de pe data-data di Google Drive. Oh, Gunrong. Yang ja kase tutorial di YouTube kan? Ih, nya bukang, ini kwa tu Gunrong yang masih belum. Oh, ini lain lagi ya? Belum, beda kelas, beda kelas Gunrong. Masih ada de pe Google Drive ya? Iyo, di Google Drive itu kalo edit Kita sih de pe kompilasi itu boleh ada 2 jam lah. Nah, kita sih pernah batanya, mar dia bilang kata, nda, aduh, lagi nda bisa download tu Google Drive. Oh, Google Drive ya biasa itu gangguan. Karena suka lia de pe camera movement. Iya. De pe camera movement biasanya ada orang lari, apa lagi ini. Kong dia directing bahaya gitu Iya. Kong terbatas. Iya. Ah, coy. Iya sih. Iya. Terus kadang-kadang ada camera movement maju mundur. Oh, maju mundur. Nah. Kayak cepat begitu. Oh, gila sih. Ta bilang, Gun, bahaya itu, Gun. Ngana pe teknik pengambilan ini so bagus, cuma Iya, iya. nda bisa ngana taru di edit ini. Iya sih. File korup, kalau di Vegas Pro file korup itu nggak bisa mau buka. Iya, oke. Kembali ulang, Bapak. Mohon maaf, Gun memang mantap. Mar Bapak memang kalau di lomba memang dewa lah. Iya sih. Iya. Nda juga, maksudnya. Iya sih. Iya sih. Le. Kita harap ngana merendah sih. Maaf, maaf, maaf. Sekarang so lebe gila. Nah, pertama kali ngana dapat endorse siapa? Yang endorse pa ngana? Tunggu, tunggu. Itu profesional juga, Bapak. Bagus sih ini, bagus sih ini. Nah, profesional ini ya. Sejujurnya ta lupa. Nah. Cuma kalau nggak salah bukan Polri, Telkomsel. Oh ya? Sekelas itu yang pertama kali endorse pa ngana? Dia karena dia, oh ya, sorry, pas ta sharing di sini ya. Tadi selain menambah portofolio ba iko lomba, ada kemungkinan membuka pintu dapat klien baru. Oh, karena ngana biking video yang tidak disponsori itu, tapi ngana Pas menang, nah, pas menang. Ini pas menang biasanya. Oh, lomba. Iya, tu lomba pas tong menang, dong tertarik. Yang kayak Polri itu ada dong ambe. Tapi sepatu Gucci da beli gara-gara itu sih. Gara-gara Deal deng Polri pe video Berapa video? Divisi Humas. Lima, baru nambah lima lagi, jadi 10. Uh, 10 video. Iya. Bapak, besar sekali itu, Bapak, 10 video, Pak. Itu, oh gila sih. Gue 2019 ta ingat kok itu. 2019 ya? Iya. Lima kan, dong tambah lima kan, dong suka tu lima. Dua digit, tiga digit, tiga digit pasti. Oh. Tiga digit, Bapak. Saya baru ingat loh. Iya loh. Jadi itu endorsement pertama. Kalau nda Telkom, kayaknya Telkomsel, ta lupa sih katu, Telkomsel video yang DIY. Jadi dorang mau bikin lomba, jadi dong mau rangsang tu peserta lain dengan ta pe video. Nah, coba tips untuk dorang yang mau suka buka endorse, bagusnya torang buka harga itu di angka berapa kalau torang yang amatur? Dorang konten kreator atau videografer nih? Konten kreator yang rupa torang kan, rupa ngana kan so bukan videografer gua. So konten kreator sekaligus videografer. Ngana bisa produksi video, ngana pun bisa di dalam videonya. Jadi konten kreator kan tetap. Kalau dari Mo buka angka pertama itu berapa? Begini, tong musti bergaul dengan misalkan yang mengendalikan harga pasar di Manado. Kalau di sini tadi Renaldi, Gilbert kan. Oh yes. Tong musti tahu. Kita ini mulai merendah itu kalau. Oh, sama itu tadi. Tong musti tahu, bukan musti tahu Bapak PH, bagaimana ya, kayak. Bagaimana? Nah, enak juga langsung batanya kang. Jadi begini, kalau di Jakarta kan banyak rate card-nya bocor. Yes, ya. Jadi misalkan Rachel Vennya, tong musti tahu standar industrinya berapa paling tinggi. Rachel Vennya pe video IG 50 juta loh. Iya, kemarin bocor ya. Iya, bocor. Nah, 50 juta. Dari situ kalau kreator di Jakarta berarti tong tahu loh, Rachel pe followers begini, depe jenis video begini. Bagaimana kalau ta coba tiga kali lebih rendah? Oh. Bisa ditentukan dari situ, Pak. Karena kalau tong mau spekul, bisa merusak pasar. Misalkan tong dua ini, oh ini Insta Story 50 ribu, ih besar loh, cuma story doang 50. Nanti brand-brandnya datang mau pandang enteng, dong bilang, "Oh, boleh kote 50 ribu." Oh ya, karena kan torang so pasang harga so rendah. Pasar rusak dong. Bukan juga dong pe salah katu? Iya. Kan dong yang tahu kan. Kan dong yang tahu. Jadi kalau ngana pi buka sebelah mahal, kong, ih kemarin ngana di sini. Iya toh. Yang lain jadi imbasnya. Jadi kreator baru, torang mau buka harga itu baiknya tahu harga pasar dulu. Dan harga tertinggi dulu. Dan harga tertingginya dulu. Tapi tetap pasang floor rate. Jadi misalkan Bapak kasih, oh iya 2 juta lah. Misalnya kita pe video feeds Instagram 2 juta rupiah. Yes, yes. Supaya tong jangan pernah menggunakan kata istilah "boleh nego kok, Kak". Jangan. Mending bilang begini, kalau ta pe bahasa, saya terbuka untuk proses diskusi, tergantung kesulitan videonya atau konten, misal foto. Kalau dong minta, "Oh, kamu harus foto diving." Wow, Pak, biaya kan? Iya dong. Nggak mungkin kita mau iyain di Ya, ya, kong kita abis napas di bawah, kong. Misalkan, iya toh. Depe nyawa ini. Maksudnya, "Oh, kamu harus bikin video, ada tank di dalam video itu." Nah, misalkan agak susah. Atau banyak pertimbangan sih, tong mau se nae atau turun. Tapi jaga bahasanya, jangan seolah-olah, "Oh ya, bisa nego kok," kayak cincai lah gitu. Nggak. Kalau menurut kita sih, ngana jangan cepat-cepat se turun harga. Jangan ya. Ya, dorang mo pandang enteng sabantar. Betul, dan akan project lagi dong bilang, "Ih, kemarin begini." Akan ada depe excuse-nya dong mau. Tapi enaknya kalau rupa ngana, Ut, ngana pasang harga segini, ngana boleh bilang sama, "Eh, kita pernah ada ini, ini, ini." No. Benar sih, ada ininya kan, iya. Kita ada di belakang pa kita, kita so pernah bikin semua, jadi kita wajar dong kita pasang harga begini. Nah, sementara dorang yang belum ada pengalaman lain, dorang bingung mo pasang harga itu berapa. Bagaimana kalau gabung manajemennya Koko Yaziko gitu, supaya dia bisa mengarahkan? Oh, sudah tutup. So tutup, so tutup, so tutup. So lama tak ke Manado. Karena dia so bidang videografer. Oh, sorry, sorry, sorry. Oke. Dia jadi Gun sekarang. Oh, dia iko-iko pa Gun. Ya, nda, dia Gun. Dia nama tengah Gun. Koko Gun Rock Yaziko. Oh, dia yang tuh. Nggak, tanam saya kasih tulang, sorry. Kalau kreator baru ya. Iya, kalau kreator baru. Kong memang nintau apa-apa nih ya? Iya. Maksudnya dia nintau bagaimana standar. Atau For orang yang bingung-bingung begitu, yang nintau arah dan jalan, itu kan nintau arah tu ini. Bagaimana kalau torang bikin manajemen tu, kong naungi pa dorang? Sebenarnya aman sekali. Hanya saja jadi musti solid. Kalau Iya, begini. Harus solid, harus percaya diri, pertahankan harga. Benar. Karena banyak sekali, apalagi di Sulut ini, cuma le video begitu, masa de pe harga misalnya 2 juta, ngoni nilai cuma dari rekam-rekam, cuma. Susah sih ya, gear-nya, kreativitasnya. Iya, kreativitas. Yang mahal itu kreativitas tuh. Kecuali memang katu bukan ta mau merendahkan yang kayak, "Oke, joget, pegang produk." Kalau katu deal begitu, boleh-boleh aja, masuk akal, ada pertimbangan lah, kayak, "Oh iya, ngana dance lagu ini, bento, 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 pegang produk, bento, bento." Ah, itu wajar lah. Banyak sekali itu. Oh iyo. Banyak sekali, kong Pak. Pegang produk. Oh, sorry. Banyak sekali, Pak. Yang Mohon maaf, enggak, bukan ke situ gitu. Maksudnya pertimbangannya. Cuma satu, Pak. Kita rumusnya adalah, torang di zaman tidak kompetitif dan kolaboratif. Jadi begini, ta ada sebuah, bukan penelitian, lebih ke observasi. Heeh. Ketika tong rajin bergaul dengan kreator lain, nda perlu musti story atau collab juga sih. Tukar informasi aja. Maksudnya tidak ada manusia yang kayak sombong sekali dan, "Oh, kan nda levelnya." Kalau ngana baik, Sharing juga, sharing, iya, sharing tentang aja. Torang kalau mau endorse bagaimana. Benar. Bla bla bla. Ada banyak cara. Kenapa tuh kita bikin tuh party yang 2 tahun lalu? Supaya semua baku dapa dan bapak berdamai dengan tidak kan, so damai kan dengan So damai. Iya, iya, nah, maksudnya Alan. Oh iya. Sudah dong, Alan So lama semua ya. Jaga ke toko. Oh, iya, oke. Nah, maksudnya itu party 2 tahun lalu, tapi maksud ada dua persepsi berbeda tentang alkohol. Alkohol yang, kalau torang bicara alkohol yang merusak, membunuh orang, memperkosa anak orang. Nah, alkohol itu ada dua, Pak. Nah, kemarin, iya, kenapa kita bikin tuh party yang di klub favoritnya Amos? Iya. Orang yang konten kreator semua. Ah, ya, ya, ya. Maksudnya buat link up, networking. Karena kalau berlebihan, so. Jadi alkohol ada dua, tapi pandangan. Yang pertama, kalau tong bicara alkohol yang bikin orang, Alkohol yang jahat. iya, mabok, tikam orang, bakacau, atau memperkosa anak orang, se mabok pa dia, kong ta mo bungkus. Berarti tong salah, salah pandang, nda satu frekuensi tong pe alkohol. Tapi kalau alkohol yang tong bicara, ngana mau networking, link up, de pe bicara lebih Lebih Jadi lebih friendly. Ah, lebih friendly. Nah, dan di situ tong dapat teman bisnis. Oke, sedikit cerita ini ya. Kita di Tiger, Holywings Tiger, dikasih kenalan sama Dylan, Dylan anak e-sport, sama yang punya bakso Solo, sama pengusaha di Tanah Abang. Udah, sekarang friendship, dorang cari videografer dari kita. Itu alkohol yang Itu karena alkohol. Bukan berarti tong bela ya. Ketika bawa oto jangan alkohol. Tapi kalau ngoni kayak tong kan dewasa nih, tahu takarannya. Iya, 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 iya. Satu lah, men. Kalau Alkohol juga bisa mengakrabkan ternyata, kan? Ya dong. Karena kenapa? Dari yang 30 detik sebelumnya stranger, begitu ngana dapa alkohol, langsung sharing torang. Oh, kita dulu begini, begini, begini. Oh, kan dulu begini. Eh, kalau bagaimana kita pakai juga pe jasa di video? Itu malam itu yang terjadi itu sih. Oh, ternyata alkohol juga ada positifnya ternyata ya, Bapak Ibu. Kalau di takaran, menurut kita sih segala sesuatu yang balance, atau tidak berlebihan, pokoknya balance, baik. Pasti baik. Iya, jangan, tapi jangan gunakan nih kata-kata for, "Oh iya, Ma, ta mo minum, mau cari klien." Tahu de pe niat laeng. Itu salah. Laeng sih. Ma tahu ma kate, Ma, mau kerja dorang. Jadi, Pak, di Jakarta kebanyakan deal itu tidak terjadi di meja kantor. Deal itu terjadi di, kalau bukan lapangan golf, ah, lapangan golf, tempat karaoke, ya di klub. Atau beer house. Beer house, iya. Mana entertainmentnya adalah bagian dari politik. Eh, ini bukan mau mengajarkan ngoni. Nggak mengajarkan ngoni mabuk-mabukan sih. Tapi memang realitanya ada juga yang begitu. Jadi, nyanda semua alkohol itu negatif, toh. Benar, benar. Dan juga de pe output musti baku pukul apa segala macam, ya juga tuh. Baku pukul tuh dua-dua kalah menurut kita. Dua-dua kalah. Misalkan tong dengan baku pukul, ngana kalah masuk rumah sakit. Kita menang, tapi sama baku urus di polisi. Ya, ya. Apa untungnya? Makanya kemarin ta ja lia anak-anak muda masih itu berita-berita ja tawuran. Ini ngana menang dapat apa? Dapat 200 juta. Tidak dapat apa-apa dong, Pak. Iya, kayak mau disanjung teman-teman, mar di penjara dong tada, pang, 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 hancur, rusak dalam. Tawuran itu cuma, "Weh, jago kita paling muka, tada maju apa." Sudah cuma sampai begitu. Baku urus di polisi. Mar rumah tripleks. Saya kalau Bapak, saya jago, jago dalam dola-dola orang. Mar rumahku seng nya pitate. Pak, kalau berbicara kerja, bukan pukul orang. Betul. Tapi kalau berbicara rumah tripleks, saya teringat, tapi jangan ke topik itu ya. Oh, iya, iya, jangan. Topik apa, Bapak? Setiap Bapak bilang rumah tripleks, saya kembali ke, tapi sudah, oh, jangan. Ke arah itu. Iya, yang jangan dulu. Itu loh. Iya, jangan, jangan dulu ke arah sana. Torang mau cerita ini ke kehidupan masa depan yang lebih baik, ya. Eh, sorry. Oh, ini ke harga kreator ya tadi ya? Harga kreator. Itu maksudnya, misalkan ada mungkin mo batanya pa Renaldi. Kak Naldi bagaimana? Itu kan juga, tapi bergaul dulu, jangan ngana stranger terus tanya, "Eh, berapa ngana pe harga?" Itu tidak. Tacigi-cigi, Pak, kan? Iya, kayak bersosialisasi dulu lah. Mau bikin, mau bangun manajemen, men. Manajemen, torang bikin manajemen juga, dorang bingung samua ini yang di bawah-bawah. Sadap, suka di bawah-bawah. Iya, iya. Yang baru mulai, itu maksudnya. Yang baru mulai di atas belum. Iya, iya, yang baru mulai, baru mulai. Yang di atas itu cuma Gun. Cuma, Pak, boleh mau lihat de pe abis ini? Boleh. Oh, Gun terbuka. De pe shoot-shoot terbaru gitu. Iya, mar ngana musti beli satu Captain Morgan dulu pa Gun. Oh. Supaya Gun tabuka sendiri itu. Nya perlu tong minta. Oke, oke. Iya. Oh, iya. Saya mengingat orang seperti itu di Aurelius. Ah, siapa dong? Dia sudah mabuk dan dia menunjukkan Evercoss. Oh. Hati-hati kan, Gun, ya? Dia juga begitu loh. Eh, sorry, Pak. Gun, Gun. Dia udah, oke. Torang content creator, torang mesti, torang bikin manajemen bagaimana, Pak? Ini, tong bahas kendalanya dulu ya. Kebanyakan kreator baru takut dorang mau dieksploitasi. Dorang lupa manajemen sebenarnya. Tapi kan kalau torang jelaskan pa dorang bae-bae, manajemen itu tujuannya ngana untung, kita le untung. Iya, dan tong memang kayak Walfi. Nah. Bapak memang menjual kayak, "Oh, ini ta punya kreator ini, dia bisa tato belakang sambil tahan nafas." Bapak ini depe manajer, satu manajer yang Reza Arap Oktovian loh, Bapak ini. Tapi saya yang paling di bawah, ada Reza, Agung Hapsah, Fathia Izzati, baru. Iya, tapi kan dalam satu payung. Oh, satu, ya baik, kan? Baik. Dalam satu payung. Iya, iya. Jadi kan, kalau misalkan mungkin Arap tidak terima, Agung tidak terima, dapat tampil. Oh, karena paling bawah karena Davo, ya? Mungkin bagi ta pe pikiran, mana terbukti kata, cuma ta pe pikiran. Sorry, balik lagi ke tadi ya. Eh, terlalu banyak taputar-putar kata, sampai Iyo no, jeta ya bercabang kok ini. Manajemen. Nah, itu depe kendala, mau musti banyak yang bicara, berpikir yakinkan. Dorang dieksploitasi. Betul. Sama satu le, kan kreator ini tidak ada jam kerja dan, apa namanya, depe workflow. Iya, nggak ada. Ketika torang masuk manajemen, mungkin akan ada target. Oh, bukan target kok ini. Ya, paling manajemen kan, tidak, manajemennya kan harus memanage. Memanage dorang. Betul. Jadi dorang, torang tentukan dalam satu minggu ini musti ada foto atau konten. Benar. Betul. Harus ikut dong. Dan tong bilang supaya dijual, bukan dijual sih, dipromokan ke kliennya, masuk. Masuk, ya, ya, ya. Jadi itu harus tertera di kontrak pertama masuk manajemen, karena wajib. Harusnya sih. Harus ada konten, misalnya satu minggu dua foto lah, satu video. Iya. Story hari-hari itu mesti ada. Benar. Itu kan dalam manajemen kan begitu tuh. Dan manajemen akan membantu. Misalkan kita nda asal-asal sign orang kayak, "Oh, ini dia viral gara-gara makang batu. Oh, bisa makang batu." Dan mungkin misalkan tong da lia. Sayang, kenapa lama banget? Iya, iya. Aku udah, bos. Telkomsel. Oh, Telkomsel. Maaf, maaf, maaf. Ini belum lunas tu HP. Coba kita Jadi apa, sayang? Apa tadi? Kalau di manajemen tong musti lihat, misalkan dia viralnya makan batu toh. Track, ah, oke. Tapi kalau Naik nih dia, ada grafik naik gitu. Cuma tong lihat dulu ini skillnya bagaimana. Kayak, oh, kayak ta bilang begini. Atau enggak dia bisa manage nda depe, apa tuh, depe viral itu sampe sama rata terus nggak turun depe grafik. Benar, kalau dia ada cek. Oh, maaf. Kalau dia, orang selalu bilang begini kan, "Oh, dia viral cuma sesaat doang." Nda, lihat Awkarin. Dia viral naik, memang, iya, iya, tapi dia pintar manage-nya, dia tahu mengolahnya sampai sekarang kan. Sustain. Sampai sekarang ya. Kalau ini yang makan batu juga tong lihat, oh, selain makan batu, depe suara oke nih. Boleh nih kayaknya kalau ada konten-konten review makanan sambil nge-rap. Eh, Pak, kita kalau ja asal-asal bagini, orang ja curi loh. Tuh hari kita bilang begini kan, pa ta pe seminar. By the way, kita ja bawa-bawa seminar juga. Oh iyo, Bapak juga ya, seminar. Iya. Bikin video, konten kreator, seminar, endorse dulu. Yang di-endorse yang pernah UMKM, UMKM dia kasih gratis. Oh wow, oh iya sih. Betul tak? Iya. Kalau nyanda gratis, semua tarik ulang tu kata-kata. Kan. Nah, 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 memang iya gratis, Pak. Gratis. Yang dia jaga terima endorse itu Telkomsel, apa segala macam, Pertamina, segala macam. Yang basar-basar, yang pernah yang kecil-kecil, bukan Bapak ini. Besar juga, maksudnya. Iya, agak. Iyalah, tiga digit semua. Oh, enggak juga, belum. Kamu sih masih ngomong sih, ya kayak sekali dia. Oh. Belum, belum. Wah. Mar tu rumah ta da beli cash sih kemarin. Oh, anyway, yes, anyway, anyway. Anyway, anyway. Tunggu, di mana tadi gua? Gunrok agak jahat apa tuh orang? Oh. Oh, itu orang marah boleh. Tadi Gunrok pe tehel tu hari pada salah pasang. Iyo, dia pasang tehel kubur no, tu Gunrok, Gunrok pe dapur tu hari. Ah, Gunrok barontak no. Iya, Gunrok, tukang bagaimana ini? Dia maso ka dapur, dia bilang, "Pima ini dapur so pake tehel kubur. Ada depe bunga-bunga." Salah Gunrok. Oh, salah teh. Ta kira salah pas. Terpaksa ganti, ganti tehel. Salah tehelnya. Ganti, iya. Ta kira ndak rapi tu hari. Pasang ndak rapi dia. Makanya Gunrok pe rumah memang dari dulu depe bas-basnya butul. Kayak pokoknya pakai yang Bapak pe. Oh, kita pe bas-bas samua lagi kerja kok, ada kerja lain. Oh, lagi ada ini kang borongan, siap. Ada borongan lain. Jadi Gunrok memang agak kecil, Maria, begitu lah Gunrok. Terus Iya, kita bangga pa Gunrok tuh. Coba so ganti sekarang tehel. Oh, sorry, sorry. Hai, Git. Halo. Assalamualaikum. Oke. Nah. Tadi ta bicara apa ya? Oh, ini workshop, seminar. Oh. Workshop. Tadi Bapak juga, ide. Bapak juga sering seminar kan? Oh iya, iya, iya. Nah, bawa-bawa seminar di materi. BI. Paling sering Polri deng Bank Indonesia. Bank Indonesia sih paling sering. Paling sering, oke. Hampir semua kota so. Selalu keceplosan bilang ide. Iyo, ta ja bilang begini toh. Kita ngarang sebenarnya. Kita ngarang, ta ja bilang begini, "Kalian bisa bikin sesuatu yang kreatif kayak tutorial make up sambil berpuisi." Ada yang bikin loh, men. Ada. Iya. Jadi bulan Nggak, nggak, nggak. Kita minta Bulan apa? Tuh Arta saya contoh begini kan. Apa kok tuh Arta, concealer membuatku ngiler. Berkesinambungan. Iya, depe opening aja tapi maksud. Depe opening aja, so taruh sini tapi ini kok. Oh iya. Sebentar ada yang telepon. Iya, nyanda sengaja yang telepon begitu. Selesai. Kali ini tidak, Pak. Betul. Oh iya. Nah, kayak tadi, apa tadi? Siapa tahu nih pemakan batu dia bisa rap sambil review makanan. Jadi buat sesuatu yang out of the box. Sebenarnya iyo, tapi kalaupun mau inside the box, you gotta have a new character. Oh, karakter baru. Like a, oh sorry, maaf, jatuh sama bilingual. Semua muntah darah kita ada dengar pernah bahasa Inggris boleh. 我就爱你，很漂亮。 Ah, Ling Pei Pei. Wow. Itu dia, itu dia. Baru-baru dia menyebutkan alat kelamin bahasa Manado loh. Wah, iya. Jadi Pak, jadi keceplosan bilang ide spekol, dorang iko. Dong iko buat openingnya dan jauh lebih bagus dari yang tadi. Jadi dong bisa kembangkan. Iya, dede saja. Siapa tahu, iya, ta mo coba review makanan sambil menyanyi rock sih. Oh ya, sudah cuma masalah konten kreator yang penting dong so tahu tuh. Torang bahas Bapak pe kehidupan di Manado. Ta dengar-dengar so mo beli anjing nih, Pak. Oh iya, iya, ta suka anjing sih. Dulu ta ada anjing mal, tan yang boleh yang ini waras. Ini boleh yang ras. Bukan yang boleh. Siapa tahu ini ada anjing kampung yang bertubuh besar, Iya, yang kayak Thor. Yang kayak Thor. Anjingnya Renaldi. Maunya piara dari kecil atau yang so besar? Ta suka sih kecil. Iya, jangan so besar, dia jangan apa tuh orang. Iyo. Jangan so besar. Kalau ngoni ada ras anjing kecil, Bukan ras. Eh, ras anjing kecil. Anjing yang kampung. Ada anjing kampung yang dia pe keturunan badang besar. Coba ngoni komen di bawah, siapa tahu kalau ngoni mau jual ya toh. Aman-aman. Boleh. Tomohon, nanti ketemu. Iya, di Tomohon atau di mana pun. Bapak mau cari anjing, berarti Bapak mau stay Manado lama berarti. Hah? Hah? Iya dong. Kalau stay Manado lama, kalau stay Manado lama ini akan banyak yang senang, Bapak. Hah? Mana? Saya ditunggu juga di. Ditunggu di Tidak, tidak. Maksudnya Pelaminan. Klien-klienku menunggu di Klien. Jakarta. Maksudnya kalau Bapak langsung mendeklarasikan ingin tinggal di Manado kan banyak yang senang juga kan. Oh, maksudnya kreator-kreator ingin bersharing. Sharing, pasti banyak Oh, iya, iya sih. Kita pe guru ini dalam hal sharing harga endorse ya. Ini pertama kali. Dulu sebelum kita kenal pa dia, ta pe harga endorse tuh ngapa? Beng-beng 10. Oh, anjay. Harga Beng-beng 10. Mar tidak lah, Bapak kan untung mendengar, menyerap. Nah. Iya, menyerap karena memang kita dengan Gun kok memang. Oh ya, Gun juga waktu itu. Iya, sharing, Gun. Kang. Gun, waktu Gun. Itu ada Lani juga sih. Iya dong. Iya, nah, ta ingat, ta ingat, ta ingat. Apa tuh? Oh iya, oke, oke, apa? Apa? Piara anjing. Iya, piara anjing, piara ya. Anjing. Iya, iya, iya. So sungguh-sungguh, so, piara anjing itu tanggung jawab loh sebenarnya. Makanya kita nggak ambil ras karena Ribet. Iya, kita daripada ta nda mampu, Belum siap. belum siap, mending jangan dulu. Jangan dulu, jadi ya. Ta ambe anjing yang biasa, anjing kampung yang boleh makan semua. Ih, mar orang lain tako mau pancuri anjing karena so beli senapang tadi ya. Oh, senapan angin, buset. Pak, itu kita kan pi tampa babli. Kita bilang, "Nah, ini kok Om, ta cuma cari mainan." Oh, dia marah, dia bilang, "Eh, jangan bilang mainan, babi utang mati ini." Iyalah. Dia sengaja tuh. Senapan angin itu. Iyo, so bukan senapan angin. Karena depe kan kalau nama? Angin, tong kokang-kokang tiga kali begini toh. Oh, iya. Ini sekarang pakai CO2. Oh, jadi beli. Senapan Depe CO2 beli. Nah, tinggal isi, so ta-attach di situ dong. So yang ta punya ada satu level di atas pa kita. Jadi lebih senapan gila angin lagi. Itu cuma dulu-dulu dang, dulu-dulu senapan angin. Dia jual ka tuh 1 juta berapa 500. Mar memang ka tuh, dia bilang begini, baru mau kokang tikus so lari. Iya betul. Oh, iya. Nah, isi peluru satu. Kalau yang ta punya tinggal tak, paf, tak. Yang keberapa itu Bapak punya itu? 5 juta? 5,1. 5,1. 5,1. Depe spesial itu dia so pakai CO2. Iya, CO2. Oh, gila, Pak, depe, kalau dia tekanan 2000. Berarti pas piara anjing ada senapan. Apa nih, doger anjing ya? Ya doger anjing dong. Ya kalau jarak 50 meter sih, wassalam juga sih, Pak. Wassalam itu, ya? Iya, soalnya depe scope pas. Jadi kayak main game, ta. So tes. So tes. So tes itu. Target pas misalnya loh. Pas. Iya. Aduh Tuhan, ya. Jang berani pancuri. Nah, iya sih, mar ya itu jalan terakhir, tong kan membela keluarga tuh. Ya anjing kan keluarga. Benar, benar, benar. Karena Mar banyak kok keluarga jadi anjing sekarang. Insta story saya, saudara bukan berarti searah. Kalau cuma kerja bapinjam doi, habis itu nak ganti. Ah, ada. Banyak kan pengalaman-pengalaman sahabat-sahabat kita. Oh iya Gun, aduh. Oh, Gun juga. Gun, Oh iya, bener. Gun korban Gun. Astagfirullah, saya sudah lupa, 2 tahun lalu ya Pak, belum ya? 2 tahun lalu. Orangnya menghilang kan? Orangnya menghilang. Padahal bilang, Gun. Iya, punya aku Gun. Lapor. Asik. Ih, sebenarnya Gun, Gun biar jago di lain, mar paya di lain kok Gun. Bapak pernah kasih pinjam doi pa orang kong nya ganti? Sejauh ini ganti semua. Ganti semua. Oh. Ada yang kalau nak mau ganti, sosial nak ganti, tak kasih doinya. Oh. Karena sosial tidak mau ganti nih. Saya bilang, "Oh ya udah, tak kasih segini jo, tak nak kasih depe permintaan mar." Ya biasa, trik-trik zaman now. Eh, bagaimana kalau torang bikin YouTube Rewind 2023? Untung dong nak tanya. Itu rewind. Nda, untung dong nak tanya. Di Jadi, sorry, nama mana itu? Apa itu tadi? Kan, podcast. Oh, oke. YouTube Rewind 2023. 2022. 22. Bagaimana kalau torang bikin YouTube Rewind 2022? Di sini ya? Di mana sih? Maksudnya di Manado? Di Manado. Pak, sebenarnya begini sih, kalau torang kalau Bapak ada waktu sih. Nah, pertimbangannya begini. Kalau kita passionate sekali kalau proyek-proyek begitu ya, bakumpul-bakumpul. Iya. Cuma memang tak peringatan waktunya akan banyak toh disita, di-lock. Ya, pasti. Dan energi juga. Kalau you in, I'm in. 2 tahun lalu kayaknya Nando juga so bersemangat sekali, mar memang kan 2 tahun lalu baru rumah baru. Ah, YouTube Rewind Manado akan paling gila sih kalau tong sikat tahun ini. Bikin 2022 punya, no? Dua, sorry, bagaimana? YouTube Rewind 2022 tuh. 2000, iya, 2022. 2022. Bikin kayak boleh aja sih. Emang kalau ada waktu, kalau nyanda waktu, Pak, sudah nggak usah, Bapak saja tuh. Nah, kalau yang penting funnya sekarang kwa. Doi enak, doi enak. Mar kalau tong bakumpul juga funnya Torang bikin, eh? Sikat. Manajemen tuh bikin. Ini sih, Pak. Apa? Tapi itu maksudnya manajemen memang dibutuhkan karena kayak tadi pertanyaan buta-buta tuh. Iya, kalau anak buta-buta baru. Dong lain. Lu minta bagaimana mau atur harga? Iya, dan tujuannya di sini kayak lebih baik manajemen yang terbuka, yang komunikatif. Oke, cut orang misalkan 5%, 95%, misalkan aja, atau 10, 90. Daripada kejadian Valen dang. Valen siapa? Valen Rewa? Rewa dia ada cerita, dia bilang kata dia ada deal deng tu orang middleman ini. Dia jual kode tinggi sekali baru dapat tahu toh. Iya, iya, iya. Daripada begitu. Iya, iya. Mending Valen, orang yang Valen pernah orang bikin bodoh ke Valen. Toh itu tadi maksud untuk anak-anak baru ini. Tuh Citayam-Citayam itu diundang TV pasti dibego-begoin. Iya, pasti dong. Bukan diundang TV, maksudnya diundang. Kamu kita belum pasti dong. Sorry, Bapak TV. Nda, bukan TV, maksudnya diundang jadi narasumber di mana? Mungkin dorang pe rate undang bintang tamu ada di 2 juta, Citayam mungkin dikasih 300. Begitu kan, nda ada yang tahu yang inside the game. Kalau ini Bapak so tahu the game, Koko Yaziko juga, Amos juga. Gun leh. Oh iya, Gun juga tahu gamenya, jadi dia tahu mungkin kontraknya berapa, terus pasti ada komunikasi awal sih. Ya, begitu juga. Begitu juga. Jadi, thank you banyak so sharing ya. Senang sekali sini nak bahas dari pengalaman cinta dan wanita. Oh, thank you, thank you, thank you. Itu dia privacy Sudah, sorry. dong. Oh, oke. Privacy. Padahal saya mau, ah, maaf saya. Itu dia privacy, itu dia. Sampai jumpa di klub favoritnya Amos. Ih, kamu kwa Amos. Jadi kalau ngoni suka Gun mau timbul, torang podcast deng Gun ya. Asik. Eh? Bagaimana kalau langsung bertiga? Ronde dua. Ting ting. Oh, tidak, tidak. Boleh, oh, Gun, iya. Gun ya siap, Gun. Gun baru abis makan bakso tadi, jadi Gun mengantuk. Bukan, baru bangun tadi. Mengantuk, mengantuk, Gun. Jadi thank you banyak sudah bauni. For ngoni konten kreator atau yang mau suka bauni paat atau lihat aja pa depe Instagram ya, semua depe video udah so bikin di sana. Thank you banyak sudah menonton. Sampai jumpa di Posa berikutnya. Kalau ada bintang tamu berikut yang suka kita mau undang di Posa, komen di bawah. Oke, thank you. Posa, podcast orang susah.